Ka nunger Mongsenyimti nungi asem, aser Süngratsü nungi asem ta par asem jungshitepba, yimjung yangluba nungshi lung mamashi tanü ni yangi obula terok semchirtem tenüng nung aser Tsüngrem tenüng nung lapoktsür. Mamashi lung lapokba sentong anogo 27 December 2022 mapang 10 baji, yimjung lung lapoktsür Wabong Chuba Ozüküm, Consultant, Department of Law and Justice, Government of Nagaland. Tsüngremer leniba meshia, Wabong Lolen Walling Associate Pastor yagi arua sarasademtsü asoshi asüngdanger. Tsürabur mapang, nokpang zübang mapang nung, Kibuba, temeim sayuba, aser mamashi lung azüng azüngtettsüsa, tanü iba mapang tajung nai moatsü nung, na tenüng asanger. Süngratsü aser Mongsenyimti na tsüngda nung iba lung azüngba teka amtepa ji ajanga alima matem tashi na sentong shia basatsüsa, Tsüngremi taochi tangatetba agüjang. Tang nungi tenzüker iba sentong Kibuba kübok nung bendanga agüja, na nungi taochi teyari meshia sarasademer, Oba nai koda mulung yamaji dang süang. Amen. Chuba Ozüküm, tongti tasemdanger, na timtemaka pei menden nung ken nokdaktsü ni mepishir. Sentilong Ozüküm Mongsenyimti, SDO Civil Tuensang. Ken nokdaktsü mepishir. Iba jaga ya obula Kariba semchir li, aser parnoki iba jaga ya asenok nem mayangdong tajung ka nung pari melaba asoshi obula Kariba semchir danga kanga dang pelaba metetdaktsür. Lung yanglutsü atema ya onok Mongsenyimti nunga committee ka shim, Süngratsü nunga onok tebu semchir ana nungi committee ka shim. Taser küm ka dang masü, küm pungu trok ka onok kanga dang mazüngi jembitepa arogo. Iba taokong asoshi dang, committee board tem dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Anungji iba lung ya yimna sanger asoshi, lanurtem tua asoshi, iba ya nükshilung ka ama yangluteta yutsüba asoshi lokti dang talisa tebu trok asen Mongsen dak asem aser yangi obula Nükjin semchir, Kari semchir, Süngwamen ta kin trok sanger dang kanga dang pelar ni ta iba o tatsü jagi atemer. Thank you. Number 4, yimjung lapokba otsü, Wabong M Lima Ozüküm Mongsenyimti, tang iba mapang agitsü asoshi malar. Tsüngrem tenüng sanga, iba sentong agitettsü asenoki maonga ngutet nung, Tsüngrem tenüng sanga nokdaker. Sentong nungbo otsü ta lir, saka otsü masü, obulanur, parnok nokinketer, par turki koba jenjang ka menteta toktsü. Iba indangji ni dang tazüka, minute ishika dang agitsü, anungji ajaki süngsema angadaktsüner. Yimten limsütsüra inir, lanulaja, tar tasen mesütet, tensa mapang aika ajuruba indang obulanur otsü ashiba asenoki angashia arogo. Saka iba mapang ya Khrista yimsü maru, British yimli yimsüsüba maru ta aliba tensa ka nung, obulanur nem ya Tsüngremi asenok meimchirtem pa mesükba nung yanglu aser shisa poktsü ta aliba ama, asenoka tamang yimsü meliaka, tangar kübok ka nitaker mesüaka, obulanur nokinketer, par trok indang ya shisadanga kanga dang aroka bilemdaktsü onük aika lirogo. Ken shioshir, ken mejemer tajung lir bangla, ken tajung ka ta par trok ya anoka mejem nunga koda ta nibo kanga südi sürang ako. Asen Ozüküm kin atema dang masü saka yimna sanger atema nungo tajung ka sütsü ta nibo bilemer. Anungji, tanü sentepa temaitsü, langkabo sabener senshitsü, asenok tali putepshidi, okolanur, anoklanur kin danga ayuka liogo. Parnok dang, asenok obulanur ama yimli yangateter, asenok tila kümer, yimjung yanglur anogo ka südi ni ta iba olen tatsü jagi asenok pela yonglu. Tsüngremi asen obula semchir temang ajak moajangma. Amen. Asenoki sentong pungu dang jagi aodi, Süngratsü yimten nungi Wabong Takomeren Lemtur, Tatar, tang iba mapang agütsür. Iba lung tila ka azüngba ya kanga dang tongtibang lir. Kechiba otsü ashiba ya asenoki shimpir amatoker. Kaket nung zülua yutsür, saka kaketji lapoka mazünger. Mesüra bala kaketji kalima temulung magütsür. Saka lung ka kodang azünga yutsür, iba lung ka jibo sidang, ajangshidang, teti bilemteter, aser aji kodanga mamar. Aser ali alima mesama tashi, kaketji otsüji amatoktsü akok, mesüra bangla kaketji rongtoka toktsü akok, samatsü akok, saka lungkaji kodanga mesamatsü. Anungji iba ya kanga dang tongtibang, aser iba yagi kanga dang shisa ka, nenok tebu semchirtemi shisa ka iba ala dang tajung inyakogo, kanga dang pelar ta asüba, yimten tenüng nunga shisemer. Ken nung tilaka nüngdaka lir, aser ibaji tanü ama yimjung aruba ama, tanüngba ja yimjung küma yanglutetra bangla, asenok asoshi, lanu putu asoshi, temoatsü asütsü asenok ajak asoshi. Saka asenoki ken nung tilaka meri zünger, meri nemer yutsür bangla, asenok asoshi, tarutsü lanurtem asoshi asenoki temetsü taksü lung yu taksü yutsür asenok. Asenoki temulung ita itemja. Tang Mongsenyimti nung aliba Riongsanger putu, aser Süngratsü nung aliba Medemsanger putui, item ajak ya ne balua, ken nung renema yutsür bangla, asenok asoshi ano tarutsü asoshi temoatsü shinji asü ya ni ta, iba otatsü jagi ayongzüker. Asenoki number 6 dang jagi aordi, lung lapoktsür, Wapongchuba Ozüküm, pa nem iba mapang agitsü asoshi mapang melar. Süngratsü lima shisa kar asem liasü adi. Ni Mongsenyimti lima shisa kar asem liasü. Anungji par shisa kar asem ajanga asen yim na sanger, Mongsenyimti nunger, aser Süngratsü nunger na tsüngda nung nok nü melentepba, ken o tajung jembitepba ta asüba ajanga, asen yimtisanger na yimjung nung, tebutep nung, tanü tashi lia arur, tamalen jembir ya shiama. Ya, asenoki züba züba dang angar. Yimjung yanglua asa, ja, nok melentepba asa ta asübaji. Saka ya, züba rua masüogo. Asenoki kanga dang arok aroka tanü bilemdangra bang, eta sangwa zaka lir. Arumin, tanü kala arumin malia. Tetsübutsü, süngküm shibanger litep, arer tsübu, keyi pongzü tsübu, mojing tsübu, tetsübutsü mapang ka nung, parnok iba shisa tajung arutepa, iba nok melentepa, yimjung yanglutepa ya, parnoka kanga jembiteper ang, shisa kanga toktener ang, talangka service süteper ang, iba sentong ya agi südi ta nibo bilemer. Ya züba züba masü, aki dang gari lenmang mali, arumin dang, aser yimtsüng ana tsüngda nung ja, aji aser yimer dang masü, tangar pen tangar aika senteter, arishi aika senteter, saka itemji metsübui, parnoki tasü ita, temulung sentsü temerük, ochi nung, parnoki inyak. Anungji tanü, par terok semchirtem, iba konang bener tanü asenok sentepa lir. Koda jangratemtsü ka, aser koda tepelatsü ka. Aortemji, aki putu nung, shiruru ama liasü. Parnok kenken ta aluba, Assam lima tonga alubaji, tetsübutsü ka. Remtsü atsür, tula tanak amai semer sa bener, nok nü bener, tetsübutsü ka, shingwa amai, tsüka loki, Chinese nunger, ninjatem alur amai, sem ta kena alur, parnok sikin ka kena alua sender lubaji, shiruru ja tepsettsür, mesüra nung nisung ka lapoka toktsür ta tur, anungji, kanga sa tsübu. Shiruru ama dang, nakrem ranga ama dang, aluli tuli ta. Aja tsüngküm nung angsa alua ta sü. Ta asüba otsü kaket nung züla angu. Ibaji bilemer arudang, obula nunger ja ibala tia ka nungji lia. Iba yimjung nung, yimjungji yanglua aji aji. Anungji, asenok, ibala tia ka nung, tetsübutsü, tatendentsü, tangar kin tashi, tsümar tashi, tsübua aliba mapang, asenok Aor Aor na ta, yimtsünga yimtsüng na ta, tsübutepba, alua aodanga sangla. Aji, taintemi, arishirtemi, tashi taitemi, mi ner, alu atokli ta, süngküm lapokli, ano süngküm shibangli ta, seneba mapang ka nung, obula nungeri tasü ita, yamala mapa tajung inyakbaji tesüngmangtsü ka lir. Anungji tanü asenoki itemi nangji, kukua, arok aroka kodang bilemdangdir, ai, inyaktetogo ne ta, ai, shitakba aja ta, asenoki tanü angatettsü. Shir yimjung yanglur parnok dang Tsüngrem chirtem ta ajatsü. Mati 5:9 nung shia lir. Tsüngremi, ajemalurtema moatsütsü ta, rishikangshirtema moatsü ta tapu aika shia lir saka. Tongtibangba ka shia alibaji, yimjung yanglurtem dangbo Tsüngrem chirtem ta ajatsü, ta shia lir. Tawa to ni, kariba ar chirtem den. Obula kariba, nokro otsü jembia, ta tali, changtem tsanga pelatepa, otsü jembi senshi. Idangji onok koda pelateper. Asü yamaji, tanü kelan denok, yimtak yimtsüng nung, yimtsüng ana nung aliro saka onokji la bala nung senetang. Iba ya ajanga onok, timtemai ka nung yariteper, tasütama nung yariteper, ta changtema lir anungji. Iba nung shilung azüngtenba ajanga, Mamashi lung yangluba ajanga, onok tsüngda nung ano asen nüshi ka tokro kono ta, onok tsüngda nung tali tebutep adokro ko. Iba jagi asenok tali longjemtsü, yangi asenok Tsüngrem sentsüwangshitsü, ta ni tanü asenok den ayongzüner. Aoshia, tan, ter terang jembiteter aika lirko asen semchirtem. Anungji, ana yimtsüng ana, obula semchir trok, semchirtemji longjemer, kanga tila toker, aji kibong shia atura. Ibaji yur imdakibo sam aram liteptsüji. Kanga nor ba dakalaka. Iba jagi onok asoshi ano tali. Chongteba otsüko, nenok ya adokti sira. Kagajibo ni menung tsüsa toaji. Anaji sendeba, jembiteba maji. Sendeba ajungsa. Kaka, ajungsa der. Yangi, Süngratsü yimten nungi. Oda jung ashiba angashir. Ana pela bilemogo. Ai, shidaka. Anungji, obula nungera, asen yimtsüng ana tsüngda nung, obula trok semchirtem jagi, ano obula nunga yanglutsü masüji, asenok semchirtema yanglua anir. Tanü asen jakdang, koba khuret lir. Tanü asenok tepela tepelarko, saka ano khuret aka yur senshi laba asenok. Anungji, asen Mongsenyimti o Süngratsü naji, asenoki obula teptsü laba. Obula nunga yanglu maji, asenok ya yimjungji yanglutsü lir ongni ta. Iba ojagi asenok ajak dang yanglunger, tanang pelar, obula trok semchir, Tsüngremi moajang. Asenok den iba sentong tatem küma sarasademtsü asoshi Reverend T. Mabualing pa dang yangi arua agi sarasademtsü mepishir. Temeshi nung teperiba, tatem maka, tiyanglur Tsüngrem, Tsüngrem temadak Tsüngrem, yimjung bensang Tsüngrem, meimchir ajak madak Kibuba, Mongsenyimti tebu asem, Süngratsü nung tebu asem, kanga dang temeimtep tulu adoka, Na sentsüwangshi tulu adokdaktsü. Noknü mapang. Ano tokshia, tokolak pushitepba mapang. Aras trok, koda longjemer, na sentsüwangshi tulu jungka adokdaktsü. Senglong dang, aser mene mojing dang tebu char ali dang, ne temeimji, parnok tem, merjang ana ser, metsür ana anogo tajung nung. Iba Mongsenyimti tebu asem semchirtem aser Süngratsü tebu asem semchirtem, mamashi lung tongshitepba. Tanü ni Tsüngrem tenüng nung aser yangi obula trok semchir tenüng nung lapoktsür. Ajaki angalane. Süngratsü Mongsenyimti na nüngshi lung lapoktsü sentong tenüng kaku. Ni Mongsenyimti mangku turung. Agi dang mangku nang tena yuwa tasem saka tanübo yimti ana nüngshi lung ngusodak. Tsüngremer tesangwa yaloktsüdak kümdaktsü. Iba sentongji lapok kaku. Ajak nati angalane. Sentong dangi maneni pulanga arudi. Sentong number 2, sarasademtsü, wabong linok yanger pastor, ta mapang agütsür. Sarasademdi. Tsüngrem temadak, tematiba, ozü Yihova Tsüngrem, na ozü asoshi, ta temaka, yimjung aser putu nung lir, anungji oba onoki ne nem tanasang tetushi agütsür. Alimai, na yangluba meimchirtemi, ano Tsüngrem, ajak madak, Yihova Tsüngrem sa tulutiba ni ta mejangja teti alidang. O mapang kabo oba onok asoshi, Lichaba Tsüngremang, nungki tsüngba anüng tsüngba Tsüngremang tuluba ser, parnüken sa liokuni Kibuba. Saka ozü mulung nung nai. Sentong number 3, tebelau, wabong, nüngshi ka nung jembir. Tang, pa nem mapang aser. Na oyakan, na tangbo, tajok, tajang, tajang taban, na tesü taba, taji nai mapa ya, ta jami longkum, külem bajang surimi, okolan, kokon ro, oyakan nemdi, iba Kurchila lemektsütsü. At yimlir marmesema ya yisüla. Ta sür par Noklang Hamji Nokojang nokojungba ilangba. Tebu asem jagi mapa tajung inyaktsüba ji. Pongmanga Nokojang semchir nungi obula Imnanüngsang ta ano jembir. Taji nokari ba tena nüngsang sem tajungba agi Imnasanger apu alatepba ji. Odang otazüng na oro. Ayi alir saka mapang ya. Ta ji parnok ajanga merang apu ji kanga junga alatetogo, Mongsenyimti Süngratsü tsüngda ji. Aser tetsür tanur ajak sadoka kia lua, pelatepa lia aru, ayi tang tashi aru. Aser iba tesadok anogo nung tenur telungjem jangjashiba, akangshiba ji tejak tang renloka aben saotsü jenjang lir ko. Tesadok mamashi. Tanü mapa ya asenoki tesadok mapa kümtsü atema, obula nubu parnoki süng apu ala nung, asenoki tanü merang apu alar ji. Ni shinür, yimjung ya obula teroki lapoka toktsür ta ni shinür. Ajak idang nok nung azü mamela, nü nung azü mamela. Tanü lung tila ka lunger, par lung anungba photo masü asüji, temulungjang tarok tiba parnoki yimjung ya se London nung anya kato. Alu alu na tongta nung atsü atsü tang ayur, alu yak taber. Pa ja shiba, iba ya shiba mametata. Tsüra ayongbang lu nung, azü moyim dong lu, nunga dang dong lu, ni atsü atsü tanger alia. Na Mongsenyimti, ni Süngratsü na, alu süng itaka agi tapara yur, li tapa ya. Tesüngmangtsüka, bilemdaka ma. Yagi keli di arung, ni shinüba ji ya, tetiu tebu na, tetiu tenu na ama yimkong saka ana dang majung bar. Kar ni ya tsüngda tokko, na ya tsüngda tokko. O tsükar mango wo leber wa mametatap. Laka tebali aja ya. Mongsenyimti tsüngda ne ya, tetiu tebu na, tetiu tenu na ama nitep yongbo. Ata lia seba, ola nung ya seba. Saka iba par tuk nok nung melentepba ja tanga, yamai na rara to, sage abung rao, ta obula nung shale. Süngratsü nung asüngwa, Mongsenyimti nung asüngwa, bendang semer, oliwara ajaki iba otsü azüngtsü. Aser Mongsenyimti o Süngratsü na tsüngda tesendaktep akhi dang nungi, sabur mapang nungi koda lia aru, atu metettsü, jangjatsü. Anungji asenok ya tanü koba zülu nung zülur noksa par terok obula nungi inoka ayur. Tanü nungi ano asenok asen den ji tali meimtepa, akang jungshitepa litsübaji asenok ajak mulung nung yudi ni ta, süsü metemo ta sür lemloktsü nungji. Oda olen tatsüka iba ya shir. Mongsenyimti den iba mapang, obulasang par mapang nung, tenji sü mate, anungji par iba tongpua bo de, sa iba lung ya Mongsenyimti o lokum kisüng ka dang masü, kin teneti sanger, ajak responsibility o. Aser iba ajanga, asenok tenu, tinyaktsü mabar. Tambusangi tambusang responsibility metettsüba, tanüngbai, pa tinyaktsü kechi lir. Süra koda arazü, tanü osang, koda tashi ka nung, teti ana den, liba liraozü, ta asüba, ozü ka meni. Iba tanü, lung alangba tenü nung, taruzü putu nung, taruzü generation nung, asen chir, semchi süngnür asoshi, mapa tajung inyaka yutsü nungbo, iba jang, asang sang nung, asenoki lungji musüra tsütsügo, ta asüba iba kanu, tatsüagi, loktidang lemsateper. Thank you. Sentong number tuko, Yimjung Nung Lapoktsür. Nisung longjemer, temulungjang ka, tebilemba ka, tangatetba ka, pangjima ayuba dangji, ji pangzüngda ajar, süra mulung lema lema ayuba ta asenok Ao ji nung adoktsü. English nungbo amend. Amend sa ayuba amendment. Ozüng nunga amendment ta sür. Parliament nung, mesüra assembly nung, taka ama, temulung ka sür lema ayuba dangji amendment ta ajar. Tanü, obula teroki inyaktepa nung asenok sentong tajung yanglua amend sütepa temulungjang ka sür tangatetba aser temulungtetba ka nung, Mongsenyimti nung aser Süngratsü nung, obula nunger jungshitepba, mamatokba, temaitsü, lung ka wazüka yutsüdi ni, ta aser tanü koba sayangtsüogo, ya, kanga dang nungtoko mapa, aser kodanga mamatokba senti mapa ka lir ta, tamasa ni ayongzüker, iba ni nung, tati sensü sa ni nokdang ayongnübaji, asenok obula terok semchirtembo na, tajung inyakba nisungtem dang asütsü ko no. Tamajung angatetba nisung masü. Tanü nungi tenzüker, asenok Tsüngrem chirtem ako. Tsüngrem chirtem ama responsible bener asenok alitsü. Iba jang asenok lung ana wazüka yuba tajazükji ibaji dang asütsü ko. Anungji tanü nungi asenok Tsüngrem chirtem ama kümdang alitsü, aser asenokbo tajung inyakba nisungtem dang asütsü. Aser asenok ajanga tanü asen jakdang koba Süngratsü Mongsenyimti, Tilatri issue kar lir, asenoki longjemtsü. Obula nunger par terok mashi maludang, leptep tsüngtep atedaktsü südi, tanübo asenok shia metetogo, intetogo, tangatetdi lir. Anungji asenoki longjemer, aser yimtsüng anaji asenoki purudaktsütsü, aser longjemtsütsü. Ibaji ajanga asenok yimtsüng ana, tsükong ana ta masü, Ao li sanger ajak asoshi tatitsü tajung asütsü, iba amaji Aor ajak asenok tatitsü tajung nung asenokji peshidaktsüdi. Süngratsü o Mongsenyimti na aji tebu terok semchirtemi atayaka asenok atayakdi ta tatitsü tajung nung parnok asenokji südaktsüdi ni ta, ni tanü iba mamashi lung wazükba tenüng nung asen obula terok semchirtem dang, Tsüngrem chirtem dang ni tanü ayongzüker. Tsüngremi obula terok semchirtem maneni moajang, tangang masü, tarutsü semchirtem shi moajang ta ayongzüker kanga lir. Oda sentong ajak kanga junga tembangogo. Aji oda Tsüngremi asenok sarasadembo langzür ta asüba, mezüng okila nung ashiba ama, aji kangasa tip tema tebur junga temteta arogo. Sentong nung ajak oda kecha tsüngdang kodang maidi tembangtetbaji, kangasa tesüngbangtsü mapa tajung, Tsüngrem temeim mapa ta asenok ajak pelateper, saka ibai tembanga sarasademtsü sentong number teri dang jami iba arudi, tatem sarasadem Reverend M D Mopang Pastor, tang pa nem mapang agütsür. Kibuba Tsüngrem, na yimjung Tsüngrem, aser na yangluba meimchirtem nema yimjung asoshi tsüraba tanela bok tsüra sentong. Ozü tsüraburtem, zünglung tsüngem külema, mangko aki konang kümer liaruba putu nung saka, yimla sanger nunga ki alima miba aser nübur miba, nübur tajung moaja koba yimjung yanglur. Iba temoatsü nung putu aika onok liarudaktsüogo, ne tenüng kanga dang asangar. Tanü koba mapa tajung inyaker, item mapatem amai liaotsü, ne tatemba onok mata liashang mata sarasademer, item ajak nung nai küma mulunger yamaji dang sang. Amen.